Povo angolano, boa tarde. Boa tarde de Cabinda Cunene, boa tarde. Sempre no nosso programa Ana Ne Kongo. ANA espaço, NE espaço, Kongo com K, KONGO, Kongo. E o vosso apresentador sempre foi o vosso irmão, chamado Toyo Ne Kongo, que significa o pássaro que vive nas matas, que vê os movimentos dos animais perigosos quando estão a aproximar-se das aldeias onde vivem pessoas. E aquele pássaro que sai para informar o povo que cuidado, está a vir, está a aproximar-se o leão, o elefante, o leopardo das aldeias. É melhor segurar as armas. E agora que eu saí para informar o povo, quero que vocês ficam bem atentos de seguir aquilo que vou dizer hoje. Falo, canto, explico, trago provas, faço entender o povo que Angola, há muita infiltração em Angola. Angola não está na nossa mão. Alguns vizinhos pensam que nós somos burros. Vamos lá ver um exemplo que está a acontecer no Congo, para vocês terem ideia. E daí nós vamos conversar. Por favor, segue essa coisa que eu vou meter e daí vamos conversar. Trop na ndenge bino tout. Ozala moto ya makasi, catcheur, okosenga nga pardon. Soki oza moto ya makasi, leka kaka na télévision, finga nga, okosenga nga pardon. Je dois utiliser mécanisme tout mpo na mettre fin na moyo na système ya combattant. Natie mbongo na nga en jeu. Avant concert na Arena, bokozala lisusu te. Bokozala te, bino ba combattants, bokozala te. Oto bon, otangi nkombo na ngai, parce que obi otangi yango na ko. Omona bakosala oyo. Yo, Hippo Waiza. Eso, bokomona bango oleka. Naza sikoyo na besoin sikoyo ya mutu moko ya makasi oyo alobi: "Oh, nga mutu ya makasi, nga judoka, nga catcheur." Leka na télévision, finga nga. Omona jeu bakosala yo. Machine de guerre, kangala machine de guerre. Avocat na nga sasa ya accusé réception. Kangala machine de guerre, yoka makambo mutu alobi. Meka na korépondre ye. Tel, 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 abi mutu atanga kombo na ye te, mais déjà continuation. Naza na raison na nga sur tous les plans. Nazoluka kangala machine de guerre. Aleka, afinga nga. Répondre ye nanu. Eloko bakosala yo. Parce que ye asali défi. Bolanda ye. Moto akointimider nga te. Moto akobangisa nga te. Aza mwana Luanda depuis 89. Nga nakoli na masasi. Bino boyebi yango te. Ah bon? Boyebi yango te. Boyoka ye, hein? Hippo waiza. Povo angolano, segue bem aquilo que ele disse. Bokomona ba jeux. Bokomona eloko bakosala bino. E bino trois wana, nakanisi eko corriger ba combattants mosusu. Eko corriger ba combattants mosusu. Nalobi moto abombani aleki yo na mayele. Koya kuka ekombe. Boyebisa Boketshu, ayebisa bino ntina cri wana. Boyoki monoko na ye? Bakunda oyo bafita ntaka. Essa palavra é de Angola. Só quis para vocês ouvir a língua que ele acabou de dizer aí. Será que é uma língua de Angola? Ele falou na língua deles. Ele enviou a mensagem no irmão dele, Boketshu. Aquela língua, será que é uma língua de Angola? Pergunto eu. Bandeko, naza na colère. Naza na colère. E kanda na ngai, mingi boko comprendre yango. Tout au cours ya émission, ndenge nazali koloba. Bandeko, je vais faire un mélange de langues pour que mon message puisse arriver partout. S'il vous plaît, oyo natie extrait wana, kombo na ye Laurent Sokoko. Namoni bino nyonso tout bozolanda ba conflits na bango ya Congo, ya bato baza na soi-disant ba combattants congolais, et puis na Laurent Sokoko. Par ma surprise, le soi-disant Laurent Sokoko parle à partir ya Angola. Angola oyo mboka na biso. Lorsque je dis mboka na biso, donc je parle de mes ancêtres, mes grands-parents, mes parents. Yango nazolobela. Natie mwa extrait wana, alobi ye aza mwana Luanda, akoli na Masasi. Azolobela na mboka oyo ya biso. Donc, oyo ye aza kosala, oyo azoloba, azolobela yango à partir ya mboka na biso. Mpo nga naza Angolais de père et mère. Nga naza Angolais. Oyo namoni libota na nga. Moi qui vous parle. Na 73, 74, namoni bato ya MPLA baya kosalaka réunion na Sonabata. Il y avait un vieux là-bas, un vieux Muzombo qui s'appelait Vieux Youyou. Il était tailleur. Il avait un neveu qui s'appelait Vieux Coco. Soki naza ko se rappeler susu. Aki na mwana na ye ya mwasi, kombo na ye Mireille. Soki ako se souvenir na nga. Et le vieux-là akenda na Union soviétique na 56. Le vieux Youyou que je parle aujourd'hui. Ngai, à cette époque, na Sonabata, tozalaki na école catholique parce que mon oncle était directeur des écoles là-bas. Il était directeur des études na Institut Kukiele. Moi, je vis la mort de l'abbé Lumweno. Il fut le petit frère de Monseigneur Kimbondo, le premier, voilà, le premier cardinal congolais, Mutandu. Et son petit frère, Monseigneur, Abbé Lumweno. Donc, bana Matadi bayebi Institut Lumweno na Camp Banana. Le monsieur-là, l'abbé-là, nga namonaki liwa na ye comme ça. Il est tombé. Ngai témoin, moi qui vous parle. Na paroisse ya catholique. Et à cette époque, biso tozovanda na catholique. Mon oncle était le directeur des études. Na même moment, azalaki moto ya MPLA. Ça, c'est une histoire vraie. Donc, bato ebele baza na gouvernement angolais, bayebi l'histoire que je raconte. Moi, j'ai vu ces vieux-là. Bato ya MPLA, oyo bayi ko gouverner tout ce monde-là. Bazosala réunion na Sonabata, 73, 74. Na 75, FNLA eye ko envahir mpo ekanga bango. Ils ont tous fui, bazongi. Moi, j'ai vu mon oncle se déplacer, Congo Brazzaville, Kinshasa, ba réunions, mpo na MPLA. Aujourd'hui, je vois un Sokoko qui sort, qui parle son dialecte na ndeko na ye Boketshu. Bango bale baza ko se comprendre, aza ko parler à partir ya Angola. Abi ye akoli na Masasi. Mais soki ye akoli na Masasi, biso mosusu tokoli na nini? Biso ba Angolais, tokoli na nini? Ba vieux Mawete, ba vieux Monimambu, ba Pascal Vualu, ba nani, Bakongo oyo bazongi ba occuper Luanda, babengani ye MPLA, babengani UNITA, babengani ye FNLA, tous ces vieux-là, ba vieux Mawete, ba vieux Nzazi, ba vieux Fuketangu, balobi te que bakoli na Masasi. Mais c'est un Koko qui dit que, ce Koko qui dit que akoli na Masasi. Mais ba oyo bazongi na 74, Maître Djibril, ozongi na Angola na 74, 73, 74, ozongi na Angola yo. Masasi ekuti bino, bokimi kuta Uíge makolo. Boza ko traverser mpo bokima lisusu Masasi wana. Bokuti FNLA aza ko replier, akomi na Kimpangu, soki na Makela wana, na banzela aza ko, jamais bobima boloba que bokoli na Masasi. Mais c'est un Congolais qui nous raconte que non, ye akoli na Masasi. Il va tout faire à partir de l'Angola. Povo angolano, nazali koloba que Angola na biso ezali infiltré. Nazali koloba, no Soyo nem tem estrada, nem tem boas casas, nem tem água, nem tem luz. O João Lourenço akotinda biso kuna nani, Moïse Mbiye akende koyemba. E o povo do Soyo vão sair a cantar. Se Soyo fosse no Congo Democrático, por que que vão lá mandar aquelas pessoas cantar? Se não tivesse em Angola. Em Cabinda não tem água, não tem luz, não tem boas estradas. Em Cabinda agora vão receber Fally. Espera um pouco, espera um pouco. Povo angolano, estou a falar, estou a reclamar, a fazer entender o povo. Não sei se aquilo que estou a dizer é mentira. Vamos lá ver isso. Cidade Cabinda. Desculpa só. Cidade Cabinda, eu Fally Ipupa. Quero repetir isso. Cidade Cabinda, eu Fally Ipupa, confirmo a minha chegada em Cabinda neste sábado. Voilà. Salut Cabinda, c'est Fally Ipupa Aigle. Je vous donne rendez-vous ce samedi 4 juin au stade municipal de Tafé à Cabinda pour un super grand concert. Venez nombreux, on va faire la fête ensemble. Ça va danser, ça va chanter. Grande concerto, tu dança and canta. Bampangi ya muna Cabinda, munu ke mpangi na beno Fally Ipupa, mu ke na kwiza samedi yayi na Cabinda. Beno kwiza, beto ke yimbila, beto ke kina ensemble. Bana Cabinda, neti na film Aigle, nazokoma samedi na stade municipal ya Tafé. Toyemba, tobina neti na film. Voilà, mbote na bino à tous les warriors d'Angola. Tomonana biso tous. Samedi na Cabinda et puis le 5 juin na Soyo. Eu Fally Ipupa, mi a confirmo chegada na Cabinda neste sábado. Tokos. Povo angolano, era apenas para fazer entender. Bana Cabinda, mu zola mu tubila beno diambu mosi. Beno me landa mambu Fally me tuba. Kaka beno kudila-dila na Cabinda, eletricidade kele ve, maza kele ve, banzila ba tunga ve. Beno ke nwanaka kutu que non, na Angola kutu, beno katuka beno. Bubu yayi, mfumu yina ke kwiza na Fally. Yandi kwiza bula miziki kuna na bwala ya beno, na Cabinda. Bubu yayi bana Cabinda me kuma mfunu na gouvernement. To mfumu ya Angola, lokola yandi ke Congolais, yandi ke na kumona beno diaka, beno ke ba Congolais. Me lomba na beno, kana beno bana ya Cabinda vraiment. Na Cabinda yina kuna maza kele ve, eletricidade kele ve, água kele ve, estrada não construída. Beno tubila mfumu yina ya beno ya Congolais que yandi bika beno em paz. Fally kwenda kina na bwala bau, yandi kwenda sala propaganda na ba élection ya bau ke mvula yayi kuna na bwala bau, yandi kwenda bula miziki kuna. Povo Cabinda, a FLEC sabe segurar as armas. Os que são da UNITA sabe segurar as armas. E ba yina diaka ke ba jovem, me zaba kusimba minduki. Kana yela bula, ya bula. Beno kufwa kwandi yandi. Samu mfumu ya bwala bakusa que beto zola ba diaka na kimfumu ve, ba katuka. Ba sosa mwana ya bwala ya mbote, ke kwiza sala kisalu, ke tunga Cabinda, ke tula minda, ke tula maza, ke bongisa ba sikola samu na bana ya beto. Yayi vandaka message ya munu samu na beno. Mu ke vutuka, mu ke sala programa ya mvimba samu beto tubila mambu yayi. Povo angolano, vocês seguiram, o Fally vai tocar em Cabinda. Será que nós em Angola já não temos conjunto para tocar, fazer propaganda do MPLA em Angola? É porque o MPLA tem medo. Por que que o MPLA não leva o Fally no Kwanza Norte? Por que não leva Fally no Huambo, em Benguela, em Moçâmedes, na Kwanza Norte? Por que que ele vai levar o Fally, Moïse Mbiye, no Soyo, em Cabinda? Porque são fronteiras com o Congo Democrático. É para alegrar o vosso povo congolês que vocês fizeram entrar. É por isso o Sokoko que está nos ameaçar dentro de Angola. Ele pode matar fora, dentro de Angola, onde que a terra não é dele. E ele sai na televisão a falar que vai mandar, ele vai provar a partir de Angola que não é terra dele, a nossa terra. É triste, triste, triste. Os nossos mais velhos lutaram em vão, deram a vida para defender a pátria angolana. Hoje, uns sacanas que vão sair em Angola a gritar, a ameaçar pessoas fora, vai ser feito a partir de Angola. Onde está a nossa segurança? Os Koffis a vir em Angola a fazer o quê? Que eles tinham buraco de diamante. Será que não contei? Estou a contar isso. O dinheiro que os santomenses roubaram, o congolês também meteu mão naquele dinheiro. O que que aconteceu? Acabaram de matar. E isso foi a causa da morte dele, do Dokolo. O MPLA, a família dos Santos a roubar, a confiar nele. Ele a transferir, ele também a lhes roubar. Isso foi a morte dele, a causa da morte dele. O Dokolo fazia parte do grupo dos mulatos que está no Congo. Estou vos contar a verdade. No Congo Kinshasa havia lá um grupo dos mulatos que os filhos são adotados, não sei o quê, criaram. E o dinheiro, ele desviava o dinheiro, ia naquela conta, naquele grupo. KGB está por atrás deles. Alguns vão ser mortos. Dou-vos a minha palavra. Alguns mulatos que ficaram no Congo, que receberam dinheiro que o Dokolo desviou, que estão naquelas contas, ainda estão lá. Não quero vos citar os nomes, mas quando começaram a morrer um por um, vou dizer que não, tá a ver aquele aí que morreu, o KGB ele matou. Foi dinheiro que o Dokolo roubou, que virou naquele círculo, que ficou. Ba compagnie mosusu eza ya Congo, eza na Congo wana, eza kotia makelele na publicité. Eza ba mbongo wana Dokolo azali ko dévier. Na ko citer bino yango avec le temps. Bandeko na ngai, Rwandais a occuper Congo. Congolais alingi susu nini? Bango pe ba occuper Angola. Parce que Katangais a créer couloir moko boye, ba Congolais ba s'infiltrer. Yango na cause bozomona bazokende na ba musique na Cabinda. Parce que ba Congolais baza kuna, baza na esengo. Mbongo eza ko circuler en coulisses. Yango na bomoni bango bazokende na ba province na biso ya Nord, na Uíge, na Mbanza Kongo, na Cabinda, ba musique ya Mangala ebeta kuna parce que ba infiltrés baza mingi kuna, ba voter mpo na bango. Ezokende te mpo na peuple na biso. Ambuta kuna Cabinda. Luvilakene kikulu ki Cabinda. Luvilakene kio. E wau Fally nakeza kuna Soyo. Nki kiese lukala kiau yeno? Lukonda kweno maza. Lukonda kweno luz, energia, mokatu. E nzila, ka va kuluvangila nzila ko, ka va kulutungila nzila ko. Kuna kuvaikilanga e petróleo, atu abakila e nzimbu, atu anata ku Mputu João Lourenço, atu anata vanika ku makanda mau. Nki kiese lukala kiau yeno kuna Soyo? Mu yuvula nginanga. E zinkaki zeto kuna Soyo, e zozo mbuta. E zozo Solongo tumona vo. Tukala tunwana, mpasi vo tuvutuka kuna vata. Kiadi ye nkenda. Kiadi ye nkenda. Tukala ye vuvu kuvu mase meto. Aba ika ina nwanene vata. E unu ki unu, e lumbu ki unu. E kindu anwana, ka kembe ana ko, ka songele ana ko. MPLA está a brincar conosco. Fally akokende Soyo, akende kobeta na Cabinda. Minduki oyo toyekoli na MPLA, oyo tokendaki ba Cuba, ba Union soviétique, oyo toyekoli na UNITA, tokenda ba Israël, ba mboka ebele ebele. Oyo FLEC asimbaki, minduki yango ezalaki ya pamba. Petit Fally, ozali camarade ya leki na nga, parce que mon petit m'a parlé que mon vieux, ah oui, mutu wana azalaka pe na pire masa na nga. Nayebi te soki leki akosa ngai to akosa nga te, nayebi te. Mais mon petit m'avait parlé, il m'a parlé de toi. Leki, keba, okosanza mbongo ya bandeko no Baluba, Bakatangais bazopesa yo. Leki, keba, Congo omona yango lisusu te. Nous sommes déterminés. Nous ne sommes pas Congolais. Nous ne sommes pas Congolais. Tomoni Sokoko abimi, azali ko menacer bato à partir ya Angola. Mais Sokoko, guerre ya Angola amoni yango te. Lorsque Sokoko parle que non, nakomi na Angola na 89, namesana na manduki. Mais Sokoko, yo omoni te ndenge UNITA abimi na Angola? Na 74 yo ozalaka? Ndenge FNLA azokima na UNITA, yo ozalaka, Sokoko? Omesana na manduki. Sokoko, yo okomi na Kwandu Kubangu, yo obundela Kwandu Kubangu, Sokoko. Sokoko, yo oyoka kokweya ya mwana Kashitu, ekweyela yo na makolo na pene na yo, ya mwana Kashitu, Sokoko. Sokoko, mais tu mélanges les choses. Soki ozalaki un Angolais, mais okoki kozala na Congo te po ofinansaka bambongo, obanda ko menacer bato à partir ya Congo. Tango biso tozalaki na Congo, ba parents na biso baki na droit te babima na télévision ba menacer bato mosusu. Bato wana bazalaki kokima. Dès que moto abimi na télévision, e oza compter Yesu, ezalaki kosalema te. Mais yo obima bongo na télévision, bamona yo. Mais tango kozonga ndako, okuti ba parents na yo basi bakimaki déjà koluka nzela ya frontière ya Angola bakota. Pauvre Angolano, soki ezali kosalema lelo na Angola que un Sokoko peut sortir, amenacer bato na kati ya Angola, dire que non, ye amesana na masasi. Mais Sokoko, biso baoyo tobundeli Angola, tosimbi manduki, tolali na bazamba, qu'est-ce que nous allons dire? Segurança do Estado de Angola, vê lá um estrangeiro em Angola ameaçar. Será que o povo não está a entender que a história de Angola só pode ser com angolanos? Ele está aí a falar o dialeto dele, a combinar com outro que está no Congo, a mandar dinheiro. E dentro de Angola, ele a trabalhar com membros do governo. Mas aquilo que ele está a fazer no Congo, vai fazer isso em Angola. Ele vai combinar com o inimigo, com o ruandês, não sei quem, a entrada dos outros e a infiltração dos outros. Povo angolano, quando falo que o português, a primeira pessoa que ele encontrou em Angola foi Bakongo. Foi Bakongo que matou o branco, o primeiro. O português vai chegar até no sul. Ele vai convencer aquela gente para fazer Angola. Chegou no leste de Angola, ele vai convencer aquelas pessoas. E aquele povo que fizeram em Angola, somos irmãos e irmãs do norte, de leste e do sul. Somos angolanos. O resto que vieram não são angolanos, são eles que estão a causar confusão em Angola, que está a nos dividir. Crioulo veio e disse que não, aquele do norte come pessoas. Do sul são Bailundo. Porque eles não tinham terra, o único sítio era viver em Luanda. Porque era a capital, onde já Bakongo vivia. Alguns Bakongo que vieram vão criar Sambizanga. É assim que Sambizanga sai. Os que vieram do Nzeto, de Ambriz, do Soyo, que fizeram Cacuaco, fizeram a Ilha de Luanda e vão fazer Sambizanga. E o crioulo era o único sítio para ele sobreviver. Sokoko, tokosepela mingi soki otiki Angola, oke libanda na Congo Brazzaville, ba Gabon, Côte d'Ivoire, obandi ko menacer peuple na yo. Sokoko, tikela biso Angola, pardon. Sokoko, tokoti makambo na yo na Boketshu te. Tomoni que ozali na tellement na force ya koboma, okosilisa ba combattants na yo, mais tu le fais à partir de l'Angola, notre terre. Nous avons des gens qui ont donné l'âme, la vie pour ce pays. Nous avons des gens qui ont perdu leur vie na Kwandu Kubangu. Qu'ils soient de l'MPLA, qu'ils soient de l'UNITA, qu'ils soient de FLEC, sont des gens qui ont combattu pour ce pays. Yo ozalaka te, yo opesa makila te. Napesi yo exemple, nga na grandir na bana ya maquis, na 73, 74, j'ai vu les gens de l'MPLA se déplacer. Kosala ba réunion epai ya vieux Wilfi Tailleur na Sonabata. Na magasin, on appelait ça magasin, na Sonabata, l'endroit où se trouvait le marché à cette époque. Moi, j'ai vu la mort de l'abbé Lumweno, le petit frère de Monseigneur Kimbondo. Moi, j'ai vu ça. À l'école technique catholique, à cette époque, c'était le préfet Bahindula, à cette époque. Naza ko raconter yo ba histoire. Sokoko, histoire ya Angola, oyebi yango te, Sokoko. Sokoko, o se dévoiler, olakisi biso que na kati ya Angola, bozali bato oyo bozali kosala ba double jeu na kati ya Angola. Sokoko, tokopapola yo, keba. Comme toi, tu tues les gens, tu peux tuer. Sokoko, tokoki koboma yo na kati ya Angola. Là, on parle maintenant de l'Angola. Povo angolano, se a segurança existe, os que deram a vida, estamos lá um estrangeiro dentro de Angola, que não é crioulo. Os crioulos estão a se esconder. Ele diz que vai matar fora. E ele está a dizer isso com o poder de Angola por atrás dele. Povo angolano, quando falo que o filho de leão é leão, é triste ouvir isso. Sokoko azali komenacer bato na kati ya Angola, oyo ezali mboka na biso. Mais c'est triste, Sokoko. Yo oyoki masasi, Sokoko, oyoki masasi nanu te. Po ngai, souhait na ngai nde eza boye, ndenge olobaki boye lelo, lobi déjà masasi ezwa déjà yo. Po masasi yango, oyo yango bien ya Angola. Oyo ba Angolais oyo bapesi vie. Moi, je te dis aujourd'hui, moi, j'ai donné ma vie. Ma famille bapesi vie na Angola. Et aujourd'hui, ils sont là, abandonnés par l'MPLA. Hein? Namoni le vieux Paka qui est sorti parler, le vieux Paka, le général Paka. Il a parlé. Hein? Natiela au moins extrait ya vieux général. Bom, Lourenço, o trabalho a seguir é do Júlio Muhongo. Bandeko na ngai, em meio ao agitado ambiente da campanha pré-eleitoral, a 3 meses das eleições gerais, bandeko na ngai, entrevista exclusiva. General Pacavira aqui a falar. General Paka, Sokoko pe também azali koloba. Em condições normais, o presidente do MPLA, João Lourenço, seria levado às barras do tribunal, pois entende que o líder do Partido dos Camaradas usa indevidamente fundos do Estado em benefício do seu partido e em prejuízo das demais forças políticas neste período de pré-campanha eleitoral. Pacavira a falar. João Lourenço, em qualquer parte do mundo organizado, aqui o general Pacavira, que deu a vida, a falar. E o Loralo, o Sokoko também a falar em Angola. Ele já vai, tá vendo, não é? Num percurso de 10 quilómetros. Já está, tá vendo, no oitavo. Ah, Angola. No oitavo quilómetro. Isso é uma fraude. Chega na província, dorme, vai inaugurar, tá vendo, as coisas. E outro dia aparece, tá vendo, né, como salvador, tá vendo, das situações, dos cabindas, dos ovimbundos, isso dali, que vem resolver o problema com o dinheiro do Estado. Isso é dinheiro de Angola, isso não é para vir fazer campanha. Quem quer fazer campanha, quer fazer o seu negócio, que venha com o seu dinheiro. Não se pode aproveitar, tá vendo, da coisa pública, onde a gente... Ah, Angola. Para vir fazer campanha. Angola. Angola, estou com lágrimas. Wana azali koloba, é um general que deu a vida, que sabe da história de Angola. E agora, até o Sokoko também pode falar que não é angolano. Bandeko, wana azali koloba, c'est un général angolais. Na kati ya Angola, apesa vie na ye, alobi, ayebi João Lourenço, ayebi ba enfance na ye, ndenge ye aye. C'est un général qui parle. Mon frère, azoba na kati ya Angola. Bongo vraiment, général aloba, ba Sokoko pe babanda komenacer bato na kati ya Angola. Que ye ayoka masasi, ayebi masasi, azali mwana ya Angola. Il allait même dire que non, abotama na Angola pour faire peur aux gens. Sokoko. Ah, tenho lágrimas. Oza moto koboma na Angola, lobi semaine ya yo ekoma te, Sokoko. Vraiment, se a segurança existe em Angola. Yo faut oza mbembe na kati ya Angola. C'est triste. Triste.